ହେଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଓମ୍ ସାଇରାମ। ଇଟା କିନି ମୋର୍ ଛାତି, ଗୋଡ଼ ଚିଉଛେ, କ୍ୟାଲସିୟମ ମାନେ ବି କମୁଛେ, ଆଉ ମୋର୍ ଛାତି ଚିଉଛେ। ଇନୁ କିନି ମହିଳା ବିଭାଗ ଅଛେ, ଆଉ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍ ଆଗକେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଗୋଡ଼ ଯେନ୍ ଦରଦ ହଉଛେ ମତେ, ମୁଇଁ ଇଟା ଆଇଛେଁ ବୁର୍ଲା ହସ୍ପିଟାଲ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ଟିକେଟ୍ କରିଛେଁ, ଆଉ ଛାତି ଯେନ୍ ଚିଉଛେ, ଛାତିର ବି ଟିକେଟ୍ କରିଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବୁର୍ଲା ହସ୍ପିଟାଲ। କରିଦେବେ ନା ଦେବେ ବୋଲିକି ମୁଇଁ କରିଦେଇଛେଁ। ଇନୁ କିନି ଏକ୍ସରେ କରୁଛନ୍। ଇନୁ କିନି ଯେତେ ହସ୍ପିଟାଲ କେ ଆଏସନ୍, ଇ ସାଇଡ୍ ସାଇଡ୍ କେ ଇନୁ ବସବାର୍ ଟା କରାହେଇଛେ। ଆଉ ଇନୁ କେତେ ଲୋକ୍ ବସିଛନ୍। ଇନୁ ମୁଇଁ ବି କିନି ବସିଛେଁ, ଠିଆ ହେଇ ହେଇ ଏକ୍ସରେ ନୁ ପୁରା ନାଇଁ କହନ, ମୋର୍ ହାଲତ ଖରାପ ହେଇଯାଇଥିଲା ନ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ଇନୁ କିନି ମୁଇଁ ବସିଛେଁ, ଆଉ ଇନୁ କିନି ବିସ୍କୁଟ୍ ଯୁଡ଼େ ଖାଇଦେଲି, ଆଉ ତ ଧାଡ଼ି ଲମ୍ବା ଲେଉଲେ ଖାଇ ବି ଯାଇ ନା ହଏ। ଆଉ ଯାଇଥିଲେ ବି ତା କେନ୍ କେନ୍ ଆଡ଼େ ଅଛେ ଯେ ପଚରି କରି କେତେ ଯିବ, ଇ ଲୋକ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥାଏ। ମୁଇଁ ଏଇଟା କେନ୍ତା କରି ଯେନ୍ ବସନ୍ ଜାଗା ଯେନ୍ ବନା ହେଇଛେ, ସେନୁ ବସିଥିଲି। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବୁର୍ଲା ଇମାନେ ବି ଦେଖେଇ ଆସିଥିଲେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଲାଗଲୁ। ଆଉ କେନ୍ ଗାଁର୍ ଯେ ମୁଇଁ ସୁର୍ କରି ନାଇଁ ପାରବାର୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲଡ୍ ଟେଷ୍ଟ ନୁ ବହୁତ ଭିଡ଼। ଦେଖ, ଏଇଟା ଧାଡ଼ି ଲମ୍ବିଥିଲେ ନ, ତାର୍ ମାନେ ଜୁଗି କରି ବସିଥିଲେ ନ। ସଭେ ଡକ୍ଟର ମାନେ ଖାଇଯାଇଥିଲେ 1:30 ବଜେ ଆଡ଼କେ। ଏଇଟା ସଭେ ବସିଥିଲୁ। ଆଉ ଇନୁ କିନି ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ଉଷୁ କଷା ଦେସନ୍, ହେ ଜାଗାନୁ ବି ଭିଡ଼ କେତେ ନି କେତେ। ଆଉ ଆମେ ଯେନ୍ ମହିଳା ଯେନ୍ ଧାଡ଼ି ଲମ୍ସନ୍ କିନି, ମୋର୍ ଧାଡ଼ି ଟିକେ କମ୍ ଥିଲେ, ତ ମୁଇଁ ଜଲ୍ଦି କଲା ଏଟା ଆନିଲି, ଫେର୍ ବି ତ ଆମକୁ 7 ବାଜିଗଲା କିନି। ବୁର୍ଲା ଭିତରେ ସିକ୍ୟୁରିଟି ଗାର୍ଡ ମାନେ ମନା କରସନ୍, ତ ମୁଇଁ ହେନୁ ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଟେ ଆନା କରିନ। ଆଉ ଏଟା ଗେଟ୍ ଏ, ଆଉ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଚାଲିକରି ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁ। ଯେନ୍ ତିନ୍ ଛକ୍ ବଏଲି ଯେ, ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ କେ ଯିମୁ ବୋଇଲେ ବସ୍ ନାଇନ ବଏଲେ, ତ ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁ ଆମେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଇନୁ କରି ଠିଆ ହେଇଛୁଁ ଇ ଛକେ ଛକେ। ଯଦି ଟେମ୍ପୁଟେ ବି ପାଏମୁ ବେଲେ ପଲେଇ ଯିମୁ। ମୋର୍ ବହେନ୍ କେ କହେଲି ଟେମ୍ପୁ ତ ପଲଉ। ଏଟା ଟେମ୍ପୁ ଦେଖ, ବସ୍ଲୁ ଟେମ୍ପୁରେ। ଆଉ ଟେମ୍ପୁରେ ବସିକରି କି ଇଟା ପୁରା ସେ ଛକ୍କେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁ, ପୁରା NH ରୋଡ଼୍କେ। ଆଉ ଇନୁ କିନି ମୋ ବସ୍ ଚଲୁଥିଲା ଗୌଶାଲା ଯାକେ। ଇଟା ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁ 10 ଠିକ୍ କିନି NH ରୋଡ଼୍କେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁ ଇ ଟେମ୍ପୁରେ। ଆଉ କିନି ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୋ ବସ୍ ବି ଠିକ୍ ଆମେ NH ରୋଡ଼୍କେ ଲାଗଲୁ କି ଟେମ୍ପୁ ବାଲା ଅଟକେଇ ଦେଲେ। ଆଉ ଇଟା ମୋ ବସ୍ରେ ବସ୍ଲୁ, ଗୌଶାଲା ଯାଏ 10 ଟଙ୍କା ନେଲା। ଇଟା କି ଶନିବାର ଦିନର ଭିଡ଼ିଓ, 21 ତାରିଖର ଭିଡ଼ିଓ। ମୁଇଁ ରଖୁଛେ, ଟାଟା।